Ngana sendiri karena waktu lulus SD pernah ada keinginan mo sekolah di sini? Nda sih, nda. Oh, keinginannya sih nda mau sekolah. Nah, banyak lah anak-anak SD Ini contoh yang tidak boleh diikuti. Ditiru, disclaimer ya. Jangan, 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 jangan. Kalau kita iko-iko tamang. Iko tamang pada saat itu. Walaupun nyanda ta iko mau, no. Karena Iya, karena iko-ikutan. Karena pada dasarnya kan itu orang tua yang sekolah. Cuma kan tu baku-baku bawa pada saat itu torang so baku janji dang. Oh iyo, mau SMP di sini jo. SD di dekat rumah. Jadi Oh, iya, udah iya. kata, oh mari jo torang baku bawa, kalau nggak salah ada lima enam orang. Ka Manado jo kata SMP. Oh, baku bawa biasanya SMP, begitu. Spensa. Iya, kayaknya hampir sama lah kita dulu kalau mau inga-inga dang di masa lalu, Eits. dari SD ke SMP kayaknya dipilih disekolahkan di situ, salah satu SMP yang ada di daerah Malalayang juga, SMP 8. Halo ibu-ibu guru, bapak-bapak guru. Spendel depe nama SMP 8, karena dekat. Oh, zaman torang deng zaman sekarang kan berbeda. Tu beda. Iya betul. Sekarang sih anak-anak SD kayaknya kalau torang mau tanya mau sekolah di mana, dong so tahu mau jawab di mana. Bukan mo bilang terkesima juga sih, Apa? Terkejut. Nah, Anak-anak SD sekarang Terkage so dengan ada grup, terkage-kage, grup WhatsApp. Iya, karena kan mengingat juga dulu dorang waktu ndak bisa ke sekolah, beking grup karena lengkali kan tugas-tugasnya dari grup-grup itu. Deng torang pada saat itu kan HP yang cuma 10 tombol Betul, lempar anjing mati. Mama bilang. Dengan berat sekian kilogram. Heeh, cuma tapi itu. Tetap bisa beraktivitas, tetap bisa berkomunikasi. Torang le boleh se kelar torang pe pekerjaan-pekerjaan rumah. Torang le boleh se kelar torang pe pekerjaan-pekerjaan rumah. Itu makanya lumayan no. Terbantukan juga. Dan mungkin juga karena pengaruh pada saat itu sih katu torang pe perpustakaan masih boleh dibilang oke lah. Iyo, depe buku-buku update. Kadang torang masih ja pigi ke sana perpustakaan. Begitu juga waktu kita kuliah dang masih ja pigi ke perpustakaan walaupun satu semester satu kali begitu. Tapi ada dang. Ari deng Lydia so bacerita dari SD ke SMP. Iya. Orang yang pada akhirnya mo iko-iko tamang dan, iya, rupa torang dua pada akhirnya iko orang tua pe mau. Iya. Nyanda ta iko torang pe mau, nyanda ta iko torang pe teman-teman pe mau, ta iko torang pe orang tua pe mau. Beda dengan pas lulus SMP. Lulus SMP torang so diperhadapkan dengan pilihan justru. Torang mo pilih SMA atau SMK. Nah itu, karena kan mungkin so banyak referensi dari luar, so dengar-dengar. Apalagi biasanya sih ada berbanyak alasan dang. Entahlah itu Bagaimana itu? Tamang-tamang. Menurut kita nih kalau kita pengalaman dulu, entah itu referensi dari tamang-tamang, oh di sini bagus. Nah apalagi kalau misalnya ke sekolah itu ada ngana pe, ada ekskul yang ngana suka. Cuma ternyata kalau di kita ada depe faktor tambahan satu. Apa? Faktor kakak kelas. Ah, kenapa? Nah, maksudnya ngana apa? Soalnya kalau di torang waktu torang SMP pas di sekitaran zaman-zaman ujian-ujian begitu, iyo, ada torang pe kakak kelas kakak kelas yang sudah datang pakai seragam SMA, datang juga bermain di pa torang pe. Oh, iya, betul sekali. Sekolah di SMP. Jadi katu dorang seakan bukan mempromosikan secara formal, ya maksudnya cuma datang no berkunjung, dorang mau bertemu, mau say hi pa guru-guru. Oh iyo, iyo. Macam-macam. Betul sih, masuk akal sih. Itu bukan cuma di SMP, di SMA juga begitu pas torang so mo transisi ujian, kong so mo maso kuliah kan. Lengkali kakak-kakak tingkat dulu yang sekolah situ datang, terus sekedar memperkenalkan dorang pe kampus begini. Iya, iya. Ya, itu kan marketing tipis-tipis ya. Marketing tipis-tipis. Heeh, tapi lengkali karena, aduh, ta suka kok ni kakak dia kok bina rohani di sekolah. Ah, kayaknya maso di kampus dia. Gimanapun sebenarnya ngana mau sekolah, ngana mau lanjut kuliah, kalau ngana memang niat mau belajar, tujuan mau perbaiki hidup, pasti maso. Tapi faktor pendorong itu yang ta bilang itu nggak bisa torang lupakan toh. Iya juga sih, heeh, betul, betul. Kadang, betul, tu torang juga mau ekskul, ekskul, mau, kalau ada juga anak-anak yang mungkin relate nda sih, anak-anak yang mungkin dia Gimana itu? Dari SD sampai SMP sekolah di dekat rumah. Kong pas SMA dia so memutuskan untuk nimau dekat rumah. Maunya badola oto supaya boleh bajalang melalang buana. Ada, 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 ada. Asli ada, pasti. Apalagi zaman sekarang, ngoni jang badusta. Kita ingat ada salah satu torang pe pembina yang bilang, kalau misalnya torang cuma mau mati-mati di ilmu-ilmu, torang iko-iko samua dorang pe materi, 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 mar kalau nyanda ada praktek, iya, sama aja setengah bohong. mati. Kita ndak kepikiran sampai di situ, dang. Kita ndak kepikiran mau pigi di kampus yang bisa dibilang, oh, depe metode belajar begini, iya, oh, depe gaya metode kuliah pembelajarannya begini, oh, depe mata-mata kuliah begini nanti, oh, kita kote nanti depe sistem mau begini-begini. Kita ndak begitu. Apa, kita memang dang? Memang sepenuhnya menyerahkan kepada orang tua. Aduh, asli sih. Cuma katu orang tua tetap kasih pilihan. Kalau ngana pe pengalaman dang, waktu ngana kuliah sambil kerja kan ndak ada yang terbengkalai. Ndak ada yang terbengkalai sih. Atau juga misalnya Ada Karena kalau kita pe freelance itu pada saat itu kita ambil di weekend terus. Ngoni musti tahu, penting sekali untuk memilih sekolah yang tepat. Selain datang langsung ke sekolah, ya, bicarakan bae-bae deng orang tua. Kenapa ngoni mau di sini? Kenapa ngoni mau kuliah? Kenapa ngoni mau kerja? Karena semuanya kan bisa torang Ngoni, kenapa ngoni nimau dua-dua? Iya, ngoni nimau kerja, nimau kuliah, kong ngoni suka kaweng. Please. Jangan Jangan kasih tunjuk ngoni pe. Sama dengan tu Lydia bilang, tu orang tua kalau so basuara selagi kasih orang tua masih mampu. Iya, betul. Berarti dorang tu suka sekali. Iya, dong suka sekali, maksudnya ngoni sekolah yang tinggi-tinggi, begitu, teman Pro 2. Apalagi sekolah pendeta. Aduh. Iya, banyak-banyak. Pro 2 FM, teman terbaik kamu. Teman terbaik kamu. Pro 2.